La EPSI Anas Wayuu informa que todas las personas residentes en Colombia debidamente identificadas deben estar afiliadas al sistema de salud, excepto quienes pertenecen a los regímenes especiales o exceptuados establecidos por la ley. Estar afiliado garantiza el acceso a los servicios de salud y la atención oportuna cuando la necesites. Infórmate y verifica tu estado de afiliación. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin wane'ewai jukua jiakana wamaajanakana, yaakana kepiain woumainru'u sulu'u woumain Colombia süpüla eeinjatüin jünouktüinjatüin tü jukuaippakat jükaraloukseiru'u, müinka jo'uuyuule jia, jiale'eraapa müle'uyuupa jia. Otta sulu'u tü kachuweetsekat Anas Wayuu, eirakaana tamüin sünain jaralin kamaajanain pia, jamüsü pia, keishi pia, achon pia, aikeyuu pia, watüjaainjatkat saa'u kasale wayuu a'ttaain jümüin, wayaawatüinjatkat saa'u eere na ayuulii pünain. Aunajünamaatshi pia sulu'u tü kachueera pü'itaakat sulu'umüin türa wane'ewai jukua. Je'ijaaka aka lotüin otta pansaainjatüin jukuaippa tü pünüliakat, pukuaippakat, pipia eeje'ewaire pia sulu'u türa kachueerakat. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'achi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.